Eu, Jesuína Maria Ferreira Gomes, juro por Deus, pelo povo e por minha honra, cumprir com lealdade as funções em que sou investida, cumprir e fazer cumprir a Constituição e as leis e dedicar todas as minhas energias e capacidades à defesa e consolidação da independência e da unidade nacional. Ita hatene katak ajenda prinsipál governu konstitusionál, ida maka konsolidasaun servisus administrativus no reforma institusionál, ne'e? Ha'u hanoin importante tebetebes. I Ministériu Negósius Estranjeirus, ministériu ida ke boot, i iha dezafius barak, iha servisus diplomasia no polítika esterna, kona-ba multilateralizmu, i ita mós neste momento ita prezide hela Comunidade dos Países da Língua Portuguesa to'o 2027, i iha planu hela katak 2029 ita mós sei prezide kona-ba ASEAN. Atu hakat ba situasaun sira atu responde ho kualidade, ho efisiénsia, ho profisionalizmu, ita presiza iha estrutura administrativa, iha jerente ka dirijente ne'ebé ke di'ak atu bele haree kona-ba servisus administrativus téknikus iha ministériu. Tanba ida-ne'e maka papél prinsipál husi Vise-Ministra ba Negósius Estranjeirus no Kooperasaun, nia foku haree liu ba kona-ba servisus de administrasaun, jestaun finanseira, i mós atende kona-ba polítika hotu ne'ebé ke iha nesesidade ligadu ba polítika esterna, no mós desizaun sira ne'ebé ke iha ne'ebá em conjunto, ne'e? Ida-ne'e maka prioridade. I ita tenke hatene tanba saida maka Ministériu Negósius Estranjeirus presiza duni iha vise ida tan atu haree kona-ba kestaun administrasaun, konsolidasaun de servisus administrativus, no reforma institusionál tanba ita tenke iha konseitu ida katak Ministériu dos Negósius Estranjeirus ne'e tenke ministériu ida ideál. Tenke performa ho di'ak, ho profisionalizmu, ho dignidade, ho kredibilidade institusionál, i demonstra katak bele duni. Ha'u fó referénsia ida kuandu hasoru malu ho Ministru Negósius Estranjeirus Singapura nian, doutór Vivian Balakrishnan, nia dehan katak Ministry of Foreign Affairs cannot commit any single mistake. Katak Ministériu dos Negósius Estranjeirus labele komete kualkér hanesan erru ida, ne'e? Mais errus administrativus, errus téknikus, ne'e? Tanba ne'e ita presiza servisu, ita presiza reforsa, konsolida, atu bele instituisaun nu'udar Estadu, nu'udar no todo, iha governu ida bele servisu ho di'ak, i preparasaun ho kualidade, ita-nia rekursus umanus, ita-nia instituisaun, nivel de dirijente sira hotu ba futuras responsabilidades ne'ebé ke boot liuliu, hanesan ita prezide agora, neste momento, ha'u repete, hanesan ita prezide CPLP, agora besik mai 2029 ASEAN, i depois iha mós países menos desenvolvidos, ne'e, LDC, Least Developed Countries, ne'ebé ke agora mós ita tau matan hela hotu. Portantu, dezafiu sira-ne'e merese atensaun espesiál i tenke presiza konsolidasaun institusionál, tanba ne'e maka papél Vise-Ministra Negósius Estranjeirus i Kooperasaun importante tebes atu reforsa kona-ba konsolidasaun administrativa ministériu nian. Obrigadu. Tomada de posse do governo. Iha ona vise. Ita iha vise-ministra ba asuntus ASEAN, señora Milena Rangel, ne'ebé ke mós servisu maka'as tebetebes, foku ba ASEAN. I ita hatene katak ASEAN enkontrus kuaze rihun tinan ida. I tanba ida-ne'e ba deslokasaun frekuente hosi vise i ha'u mós iha ba aspetu konferénsias multilaterais, ajenda sira ne'ebé ke multilaterál nian, bilaterál nian barak, entaun presiza duni ema ida atu bele haree tau matan ba kestaun jestaun todo iha ministériu nian, ne'e maka hanoin. Ida-ne'e importante tebes. I esforsu hotu-hotu ita halo para atu hadi'a administrasaun públika. Ida-ne'e maka importante tebes. I ita hatene katak ita-nia vise-ministra foun ema ida kualidade tebetebes, iha área espesializada duni ba administrasaun públika, i mós nu'udar eis-komisária ba funsaun públika, provedora ba direitus umanus i justisa, inspetora iha MAE, Ministériu Administrasaun Estatál, ne'ebé iha vasta esperiénsia ba kampu administrasaun públika, ne'e ita espera katak ho nia prezensa bele tulun atu hadi'a ministériu. Nune'e ita bele koopera didi'ak ba futuru, ita bele sai estadu ne'ebé mais transparente, mais responsavel i mais dinámiku, bele prodús servisu ne'ebé ke di'ak ho kualidade ba ita-nia rain hotu. Obrigadu barak.